Lv́m kuq íe. O, nøngmaq bashà góng, góng tiq lòng vdá íe. Vrá nø nøngmaq vdòng taq nø rá pvlàcè góng gø tiq lòng. Wedø gvray èzí we v̄le. O, welòng pvlàcè góng angshv́r wa dang nøngmaq cv̀nshàí. 2 Korintu 4 tut 16 ciq íe. Wervt nø nøngmaq nøt mvtìni, nøngmaq shagóng nø svrǿng mvnshì we ínìgø, nøngmaq pvlàcè góng nø tiqni nø tiqni angshv́r vpo mvnshàìe. Yv́ng shø̀n we o. Nøngmaq shagóng nø yadø svrǿng mvnshàì we ínìgø, nøngmaq pvlàcè góng nø tiqni nø tiqni angshv́r vpo mvnshìe wa. Wervt nø yalòng nø nøngmaq pvlàcè góng yadø angshv́r, angshv́r, angshv́r yadø vposhì lòng nø yadø ang rvtø̀ yadø mvme yadø bø̀n we íe. Tiqkvt ní zvng wa wedø kø̀mkø̀m nø mø̀í. Nøngmaq cúnshàì we lvpat taq tiqni mèpvng tiqni angshv́r, nvmni rá angshv́r, angshv́r wedø vlíng vpo mvnshì we, nøngmaq pvlàcè góng angshv́r wedø angshv́r í we íe, walòng mòngkà taq shø̀n ò we íe. Wervt nø yalòng nø nøngmaq cúnshàì we lvpat taq wedø angshv́r, angshv́r, angshv́r wedø vpo mvnshàì we, yalòng yayv́ng ø shø̀n ò we íe. Roma 8 tut 13 ciq. Pàwálv́m wani namaq nø góngsha nøt ècv̀nnøng nø ècúnshìnøng kvtkèní nø namaq shí ràe. Wedø ínìgø shànshér pvlàcè taqkèní shagóngí wàò bv̀nlì rì svng namaqí dvshí èmvnnøng kèní nø cúnshì èlún lóngnønge. Yalòng nø nøngmaqí góngsha nøt rì, werì svng shànshér pvlàcè taqkèní yadø dvshílv́m walòng nø dvshèrlv́m í daqe. Góngsha map nøt, góngsha shvngshì we nøt, góngsha yadø dvgùng láshì we nøt rì, mvkv́ng màshvla we góngsha nøt yalòng svng dvshíò lòng nø dvshèrò lòng íe. Nøngmaq pvlàcè góng tiqni mvdv̀m tiqni yadø angshv́r angshv́r ílv́m rvt nø yalòng nø shànshér pvlàcè taqkèní dvshérà we góngsha laqyà rì, góngsha nøt rì, werì nø shànshér pvlàcè nònggùn kèní dvshí nø angshv́r angshv́r yadø dvshérà we íe, walòng shø̀n lòng we íe. Wervt nø shànshér pvlàcèò bv̀nlì nø vsvng kaq tiqni mèpvng tiqni té nø téwa shèr dø shànshér dø wàò we nø shànshér pvlàcè bv̀nlì íe. Rvt nø nøngmaqí góngsha nøt lòng, rvgaq tø̀m svngli nøt lòng dvshèrlv́m nø ya shànshér pvlàcè taqkèní dvshèrlv́m dvshílv́m lòng welòng yayv́ng ø shø̀n ò we íe. O, nøngmaq yadø góngsha nøt mvgvm ashvla we nøt alì rì, welòng tiqni mèpvng tiqni gùr nø dvshèrlv́m, welòng svng dvshíò we wa kí a nø dvshèrò we í dv̀m. Wedø íe, welòng nø shànshér pvlàcèò bv̀nlì nø welòng íe, vsvng kaq dvshvng dvshér we, vsvng kaq shànshér dø shvgaqò we, yalòng nø shànshér pvlàcè bv̀nlì íe. Yohan 17 tut 17 ciq í dv̀m. 17 tut 17 ciq. Nø dìnglòng kà taqkèní angmaq svng dèshèrò. Kadø íe wani nø mòngkà nø dìnglòng íe. Ayv́ng ø dìnglòng kà taqkèní angmaq svng dèshèrò wa yalòng, dèshèrò walòng nø English taq nø sanctify wa kà láng. Welòng tiqní mèpvng tiqní té nø té wa yadø shèr dø shèr lòng. Shvgaq lòng íe welòng. Tiqní mèpvng tiqní yadø té nø té shvgaq we dø shvgaq, tiqní mèpvng tiqní we dø shvgaq we, dø shèr we. Yalòng nø Gvray ò dìnglòng kà taqkèní wa kèní nø welòng nø mòngkà lòng svng shø̀n we. Mòngkà nø dìnglòng íe wa we nø vsvng kaq yadø tiqní mèpvng tiqní dvshèr we nø shànshér pvlàcè í nø, shànshér pvlàcè í nø nøngmaq svng kadø ku dèshèr rì. Gvray Gvsvng shànshér pvlàcè taqkèní vrū bǿà we mòngkà yalòng taqkèní shànshér pvlàcè nøngmaq svng yadø dèshèr we bv̀nlì nø dvgá ku mòà. Shànshér mòngkà, yalòng, Gvray mòngkà dìng lòng taq kèní dèshèr we yalòng nø shànshér pvlàcè ò bv̀nlì íe. Wa nø shànshér pvlàcè nø mòngkà yv́ng kèní bv̀nlì wa daqe. Mòngkà vtv́ng kèní bv̀nlì wa. Mòngkà ku kèní nøngmaq svng ang dìng lòng mòngkà taq kèní nøngmaq svng shànshér pvlàcè í dèshèr rì we. Tiqní mèpvng tiqní nøngmaq pvlàcè góng nø dèshèr rì we yalòng íe. Yohan shvtut shvmsé ní si. Dìng lòng svng namaqí èshá lóngnøng nø dìng lòng í namaq svng shèlut nvt nønge a lòe. Yalòng nø dø nø mòngkàí nvmlat nø shànshér pvlàcèí nø mòngkà taq kèní dvshèr lòng. Yakvt nø shànshér pvlàcèí nø mòngkà taq kèní nøngmaq svng shèlutnì lòng. Lutshì dèzá rì lòng. Yayv́ng gø shø̀n hòe. Wervt nø nøngmaq nø tiqní mèpvng tiqní yadø shagóng nøt, shagóng laqyà rì kèní, svngli nøt, svngli laqyà rì kèní shànshér pvlàcèí mòngkà taq kèní dèshèrìe. Vrá nø yakvt vrá shànshér pvlàcèí nø welòng mòngkà taq kèní nøngmaq svng shèlutnìe. Kadø yv́ng kí shèlutnìe. Mvrà kèní shèlutnìe. Angli, svngli góng yv́ng kèní shèlutnì nø svngshv́r góng nøngmaq svng í dèzá rìe. Mvgv́m màshvla we vdòng kèní nøngmaq svng shèlutnì nø mv́ngshèr we pvlàcè lvpat taq nøngmaq svng cúnshì dèzá rì we yalòng nø shànshér pvlàcèí nø yalòng gvray dìng we mòngkà taq kèní nøngmaq svng shèlutnìe wa. Rvt nøngmaq nø yadø shagóng mvm nø svngli laqyà, mvgv́m màshvla rvgaq tø̀m laqyà rì shvngbe kèní svngli laqyà rì, rvgaq tø̀m laqyà rì shvngbe kèní nøngmaq svng shèlutnì nø gvray vdòng taq nøngmaq svng dèshèrì we nøngmaq pvlàcè góng svng angshv́r, angshv́r wedø nøngmaq svng sanctify èwàì we dèshèrì we yalòng nø ya shànshér pvlàcè taq kèní íe. Walòng nøngmaqí wedø yv́ng lúnshìe. Yohan chuqtut chuqcé shø̀m ciq gø yv̀ng vm wàí. Gø̀nshaq zíshú nø gvray pvlàcè íe. Shagóng í nø zí mvlú nò. Ngàí namaq svng shvnvp màkàrì nø pvlàcè nvng gø̀nshaq íe. Yayv́ng ø gvray mòngkà nø pvlàcè nvng gø̀nshaq íe wa nø yv́ng ø rvng wedø shø̀n we. Welòng nø pvwá wa nìnø yalòng gvray mòngkà nø shànshér pvlàcè taq kèní èzí daqshaq we mòngkà íe. Yesuí gø shànshér pvlàcèí shvngø nò dø wa angí gø shvngøt yv̀ngshaq. Ang shø̀n shì yà ngò, ngà nøt í tiqkà gø mvshø̀n ngò. Vpèí shø̀n dèzv́r dvwa shø̀n dvwa kì í nø welòng nø shànshér pvlàcèí yv̀ng svng yadø shø̀n dvzá rò we. Yalòng svng shø̀n lòng we íe. Gvray pvlàcèí shø̀n dvzá rò dø wa Yesuí gø shø̀n yà ngà. Wa yò ang nøt ku kèní tiqkà gø mvshø̀n ngò wa nø mòngkà taq wedø shø̀n shì we íe. Wenø ayv́ng nø welòng nø Yesu shø̀n nà shø̀n nò lòng mòngkà nø pvlàcè nvng gø̀nshaq íe. Rvtnø gø̀nshaq zí we nø pvlàcè í rvtnø wedø shø̀n nø gø̀nshaq zí we mòngkà, gø̀nshaq zí we yalòng nø mòngkà taq kèní nøngmaq svng èzí we, shànshér pvlàcè í èzí we í rvtnø yalòng nø gø̀nshaq íe. Yalòng gø̀nshaq wa kà nø gvzà yv̀ng nø shí bøp mvsháò we gø̀nshaq, shí dvt mvsháò we gø̀nshaq lòng svng shø̀n. Wervtnø yalòng gvray pvlàcè í nøngmaq svng èzí we gø̀nshaq yalòng nø shí dvt mvsháò we gø̀nshaq, dvciq lvpat cúnshì we gø̀nshaq lòng íe. Wervtnø yalòng gø̀nshaq taq kèní nøngmaq svng nø shì lòng svng jòr we gø̀nshaq íe yalòng. Shì lòng svng dv́ngké we gø̀nshaq nøngmaq svng èzí íe. Shànshér pvlàcè í gvray dìng we mòngkà taq kèní gvray pvlàcè í nøngmaq svng wedø shì lòng svng jòr we, shì lòng svng dv́ngkéò we dvciq lvpat gø̀nshaq yalòng nøngmaq svng shànshér gvray pvlàcè í èzí íe. Wa nø yv̀ng shø̀n wa. Wervtnø gvray pvlàcè í shø̀n nò we mòngkà yalòng svng nà ètá nø ècúnshì kèní nø nà nø shì lòng svng jòr we gø̀nshaq nàí èlún bǿà. Wervtnø nà nø pà nøtshì mvrà shagóng nø mvrà rvtnø shí ètù mø ínìgø ang nøngmaq pvlàcè góng nø shì lòng svng jòr we gø̀nshaq pvlàcè yv̀ng nø vl rvtnø gvray dv̀ngdø̀m ni taq dèzun daqìe. Wal mòngkà taq wedø shø̀n. Wervtnø nøngmaq svng shí dvt mvsháò we dvciq lvpat zá nò we gø̀nshaq, shì lòng svng jòr we gø̀nshaq èzí we nø shànshér pvlàcè íe, gvray pvlàcè íe. Wa lòng èyv̀ng nø shø̀n nòe. Ephesus 4 tut 13 ciq. Nøngmaq shvngbe nø kv́mnøt nvng gvray angcè pè kaq sháò dang taq tiqnøt wa í lú ngì høq tǿngdè, té tǿngdè zá rì nø Kristu ang shvbóng shvmvtshì rà svng rønkéì høq pvlàcè vdòng nø té tǿng lú nò rì í lúnlv́m rvt íe. Vlòng nø mòngkà bok taq, mòngkà bok shvngbe shèngø nøngmaq svng yadø shèngø ni we yalòng nø nøngmaq nø Kristu í dv̀ng wa ang shvbóng shvmvtshì rà ang mv̀rshv̀m nøngmaq nø vmvtlv́m rvt nø tiqni nø tiqni yadø télv́m dv̀ngshø̀m. Zv̀ngwv̀m mvtèò, svng nø shø̀n dv̀ngkí zv̀ngwv̀m mvtè. Tiqni mèpvng tiqni, tiqnǿng mèpvng tiqnǿng, nanaq nanaq ò mvdø tè. Nøngmaq pvlàcè góng gø wedø í dv̀ng wa. Nøngmaq cúnshàì we lvpat angni taq. Nøngmaq pvlàcè góng gø wedø, yalòng gvray mòngkà cv̄nshàì yv́ng kèní tiqni nø tiqni, té nø té wa, té nø té wa yadø té mv̄nshì we. Iwe yalòng nø gvray mòngkà í shvngøt kù cúnshàì kvt nø nøngmaq nø tiqni mèpvng tiqni Yesu Kristu ang mv̀rshv̀m nvng vbóng mv̄nshàì nø ang shvbóng shvmvtshì rà mv́ngshèr dø cúnshì yà ngì we Yesu Kristu ang lvpat svng nøngmaqí rǿnkèlv́m we zìdv́ng svng nøngmaq tuqlv́m rvt nø mòngkàí nøngmaq svng yadø èshø lì we íe. Shànshér pvlàcèí èshø lì we íe wa lòng. Yadø yv́ng mvn yv́ng lúnshì we nøngmaq rvcv́ngcè wáshàì we nø Yesu Kristu mv̀rshv̀m vmvtlv́m ang shvbóng shvmvtshì rà yv́ng svng nøngmaq tuqlv́m we zìdv́ng svng nøngmaq hv̄nshìlv́m rvt nø íe wa. Rvt nøngmaq nø kàngpè nvng tiqni mèpvng tiqni yadø bóng mv̄nshàì we ang yv́ng svng yadø hv̄n mv̄nshàì we rvcv́ngcèrì íshàe. 2 Korintu 3 tut 18 cì. 2 Korintu 3 tut 18 cì. Wervt nø mv́r dvkøq laq tun vlúshaq íshàrì nøngmaq shvngbeí nø mv́r yv́ng jv̀mnaí vwá nò padø vkàngpè ang ngø̀r we pòngbàng tiq dvtvng vwana íe. Nøngmaq svng vkangpe ang mvrshvm mvdøng vmat dèzarì nø pongbang shor mvdvm teshor dèzarì lòng nø kangpe ang pvlacè taqkèní wa íe. Yv̀nge nøngmaq pvlacè góng tiqní mvdv̀m tiqní angshv́r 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 wedø vpo mvnshì nø kangpe ang mvrshvm mvdøng vmat dèzarì we yalòng nø wa o. Pongbang shor mvdv̀m teshor dèzarì we nø wa, welòng. Tiqní mvdv̀m tiqní Yesu nvng vbóng mvnshàì ang mvrshvm vmat mvnshàì. Wekvt nø Yesu Kristuò ang pongbang shor, welòng, shor mvdv̀m shor dèzarì we. Pongbang shor mvdv̀m teshor dèzarì lòng nø, welòng nø. Shor dèzarì wa lòng nø. Dø angshv́r angshv́r yadø tenø teshor mvnshì we. Yalòng svng shì we. Kangpe ang pvlacè taqkèní wa íe. Nøngmaq svng wedø Yesu nvng ang mvrshvm vmat mvnshàì we. Yesu Kristu dòng taq pongbang shor mvdv̀m teshor mvnshàì we yalòng nø gvray pvlacè taqkèní íe. Rvnø nøngmaq vdòng rv́m pvlacè gǿ nø kangpe Yesu svng kv́m bǿshà yv́ngkèní nøngmaq svng angshv́r yadø èmv́n bǿshà we pvlacè gǿ íe, we gǿ pvlacè góng íe. We gǿ nø wedø tiqní mvdv̀m tiqní yadø Yesu Kristu nvng vbóng mvnshì vmat mvnshì. Pongbang shor mvdv̀m tiqní mvdv̀m tiqní shor mvnshì. Tiqní mvdv̀m tiqní shv́r mvnshì. Vlíng vpo mvnshì. Shor lvp kaq svng vpo we o, wedø. Welòng, shø̀n we íe. Wervtnø 2 Korintu 6 tut 17 ciq. Wervtnø vsvng tiq gǿ gǿ Kristu nvng vzø̀m mvmkvt kèní nø wegǿ nø angshv́r vmv́nshaq vsvng íá mì. Angli dv́ngte nø vleá mì. Eyv̀ngnøng shvngbe nø angshv́r íá mì. Angshø̀n. Yesu Kristu nvng vzø̀m mvmvhvt kèní nø wegǿ nø angshv́r mv́nshaq svng íá mì. Weni Yesu svng ká mì ni kèní ang nvng vzø̀m bǿshà ni kèní nø nøngmaq nø angí nøngmaq dòng pvlacè gǿ nø angshv́r yv̀ng dø èmv́n ha bǿshà. Angshv́r yv́mshaq we íe. E, wegǿ nø tiqni mvdv̀m tiqni adø angshv́r angshv́r vpo mvnshì we íe. Angli dv́ngte nø vleá mì, werì shvngbe màlá mì wa kà í. Werì nø dvshèr bǿà, dvshvng bǿà. Ang nø kagø íá mì. Shvngbe nø angshv́r íá mì. Shvngbe nø ang gø dvdá mò wegø angshv́r íá mì. Laqyà gø angshv́r íá mì. Bv̀nlì wàò wegø angshv́r íá mì. Cúnshì wegø vzv̀ng nvng màbóng angshv́r íá mì. Yalòng shànshér pvlacè taq kèní wedø wàò we í. Gvray mòngkà shànshér pvlacè jórnòm gùn welòng, welòng íe. Vsvng mvgv́mrì shvla dø wedø vpo dvzá rò we nòm gùn, jórnòm gùn. Shànshér pvlacè jórnòm gùn. Gvzá nøt zaqrì yadø gvzá nøt køn dø wa lú nò wedø shànshér pvlacè jórnòm gùn welòng kèní wa í. Sá màshvla we tiq dø adø gvzà dø daqò gvzà shvla we vlíng vpo long we lòng nø Yesu nvng vhø̄m vm kvt we dø. Ang nø, ang shv́r yv̀ng. Shànshér pvlacè jórnòm gùn taq kèní we dø. Angshv́r vpo we, we lòng lú nò we íe. Hèlv̀ng dvmyv́ng nø Koloshi 3 tut 10 ciq íe. Svng shá yà gø nø ang svng mv́ngpè mv̀rshv̀m vmvt nø ang svng sháò we shánøt taq angshv́r vpo mvnshì we íe. Svng shv́r nøngmaq pvlacè góng pvlacè gǿ nø svng shv́r gǿ nø kàdø íe. Mv́npè mv̀rshv̀m vmvt nø wa, Yesu mv̀rshv̀m vmvt, Yesu íe, muqlàng rvgaq mv́n yà ngà, wenø Yesu Kristu íe wa nø mòngkà taq shèngø nìò. E, wepè, mv́npè, vkàngpè Yesu mv̀rshv̀m vmvt nø, ang svng sháò we taq, shá we shánøt taq angshv́r vpo mvnshì we íe. Welòng gø yadø kàngpè Yesu Kristu svng shá we taq nø yadø angshv́r angshv́r rvmvnshì nø dèní shá lòng rá nvmni rá we mvdv̀m téwà rá yadø shá ò dv̀ng taq té mvnshì we. Nø nvmni pv̀ng mvdv̀m rá pv̀ngni rá téwà we nø shá ò lòng taq we dø té mvnshì nø ang svng mvt yv̀ngà pè mv̀rshv̀m pè dø vmvt mvnshì we svng shø̀n we. Ò. E, we dø shá ò yv́ng kèní ang nø tiqni mvdv̀m tiqni yadø Yesu í dv̀ng wa vbóng lv́m rvt nø wedø vpo mvnshìe wa lòng. Yayv́ng nø shø̀n we íe angshv́r vpo mvnshìe. Ò, wa lòng rvt nø. Gvray mòngkà cv́nshì ràe wa lòng we lòng íe. Gvray mòngkà cv́nshì kv́r wa vkàngpè svng té nø té wa shá lú nì nø. Wa lòng shá í lòng taq yadø tiqni mvdv̀m tiqni yadø té lú nì kvt nø. Nøngmaq nø té wa Yesu nvng vbóng mvnshì we. Yesu cúnshì yà ngì we zìdvng taq ang shànshér dø cúnshì yà ngì we lvpat zìdvng svng nøngmaq ngì we zìdvng svng røn kèlú ngì we svng yayv́ng gø shø̀n ò we íe. Wervtnø nøngmaq nø yalòng shagóng nø tiqnǿng mvdv̀m tiqnǿng tiqni tiqni té mvnshì nø sv́rǿng mvnshì we nøngmaq dòng pvlàcè gǿ nø wedø mí angshv́r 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 wedø vpo mvnshì we íe. Wedø welòng nø vzv̀n nø shv̀mlv́m rà íe. Welòng nø nøngmaq dvpvt vzv̀n nø shv́m vtvng nø welòng íe. Nøngmaq nø rvt nø shagóng yalòng nø mvrà a nì rvt nø shvgaq tø̀m taq shí dú we í nìgø nøngmaq nø yadòng pvlàcè gǿ angshv́r mvnà bǿshà gǿ nø angshv́r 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 wedø vpo mvnshì nø nøngmaq nø vkàngpè vdòng taq gønshaq cúnshì we vkàngpè nvng tiqdø cúnshì we vsvng íshàe. Wervtnø nøngmaq shagóng yalòng chut bǿì we nøngmaq nøt shì mvrà nøngmaq nø nøngmaq vdòng taq pvlàcè góng angshv́r lòng taq shí lòng svng jòr we dv́ngkíò we gønshaq dvciq dvpvt zá lòng we gønshaq lòng vl bǿshà rvtnø nøngmaq svng adø dèzun lú ngìe cúnshì dèzá lú ngìe wa ò. Adø mòngkà taq shø̀n ò we nø shagóng lòng nø nv̀mlat nv̀mlat léshìe we pvlàcè góng lòng nø mèpv̀ng wa léshì. Wervtnø shagóng í nø gønshaq lòng dvshíe, pvlàcè í nø gønshaq dvcúne. Wervtnø nøngmaq cúnshìlv́m pvlàcè angshv́r gǿ we gǿ nø cúnshìlv́m cúnshì we gønshaq vl we pvlàcè gǿ íe. Wervtnø nøngmaq dvpvt gvzà nø shv̀mlv́m welòng íe. Í nìnø mòngkà kèní shaq nì we nø yadv́ng jengwà íe. Shvngbe mvdv̀m gvray shvmv́n jejú laq jù daq.